Tsa̱ di ne penga mhnini, nubya ya pa, yetho, tsa̱ di hoga mhnini, gatho ya pa nuya je̱ye̱. Ne ngutꞌa da zo̱ho̱, ho̱nse̱ da gu̱ nor bo̱jo̱ nu ma Nxei, i nꞌatꞌe ma ꞌre̱tꞌa, ꞌyo Nsanta Maria. Ne hange Nsanta Maria tsi txꞌu̱lo, tꞌu̱lo mhini, ar tsa̱ gi ungꞌu̱ ya doni, ne hyandi ti mar pa ar je̱ye̱. Nor ñhethe nor pa, ka ar ꞌye, ne ya ñhe ñutsꞌi, ne nda nza̱tho tu da ungꞌu̱ ya ya doni, nöꞌö mboka ya tho, kanda tu yá monxa. Nor dobehe, gatho ya njotꞌi, ya nanxa, ne ya xi ya za, tayi ko ar ꞌye. Nor nze̱ngwa, ar tsa da ñu̱tꞌi nöꞌö kar dongo Santiago, tsi tahu̱. Ne nor pa xi ntse̱, nꞌa ntse̱, ne ya dongo, nöꞌö ya njotꞌi xi ngu, fatsꞌi da neki xiñho ar dongo, i ne da zi nöꞌö ne ar nze̱ngwa. Nuya pa ya je̱ye̱ ma xi nza̱tho wa nu Nsanta Maria, yar ñhethe, ne da ndu̱i ya ñꞌeni, ya ñꞌeni pilota. Botsihu̱, ba e ñꞌeñhu̱, ta tanga nꞌa ꞌraꞌyo pilota.